Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ. Mawuxó kplá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Mi kú abɔ. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Dɛglá Avɔ̌ Atoyími. Wěma tɛ́ jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ka ɖe égbé? Wěma e è wlǎn sɛ́ dó nǔɖitɔ́ e ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ é, akpáxwé tɔn nukɔntɔn ɔ́, é jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe. Bienvenue. Donu mi. Bonne arrivée. Mi kú abɔ. Bienvenue. Nyǐkɔ wěma ɔ́ tɔn kpódó mɛ e wlán wěma ɔ́ kpó. Ényí mǐ sɔ́ wěma e è wlǎn sɛ́ dó nǔɖitɔ́ e ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ akpáxwé tɔn nukɔntɔn ɔ́, ta nukɔntɔn ɔ́, xixa mɛ nukɔntɔn ɔ́, bó wá yi zé ta 2gɔ́ ɔ́, xixa mɛ 18gɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ vaan ɖɔ lé: Mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu, é wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma ɔ́? Éeǒ, jǎwe mɛ. A ka ko kplá mǐ dó a? Se dó mɔ gbɛ. Mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́. Mi kplá mǐ dó. Hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma Tɛsaloniki lɛ́ɛ tɔn akpáxwé tɔn nukɔntɔn ɔ́? Xwe 51 wá yi xwe 52 vlamɛ é wɛ mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ Kolɛ́nti tomɛ wɛ yɛhwenɔ ɔ́ ɖe, lobo dó wlán wěma we lɛ́ɛ bǐ, ɖó mǐ ná mɔ wěma e è sɛ́ dó nǔɖitɔ́ e ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, cóbó ná lɛ́ vɔ wá yi mɔ akpáxwé wegɔ́ ɔ́. Wěma we énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kwíí ɔ́, Kolɛ́nti tomɛ wɛ mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu ɖe, bó wlán. Nukɔntɔn e wlán é ɔ́, Timɔtée wɛ gosín Tɛsaloniki, bó wá mɔ mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu, bó ɖɔ ɖě wɛ agun Tɛsaloniki tɔn ɔ́ ɖo nukɔn yi ɖó wɛ gbɔn ɔ́, é ɖɔ nú mɛɖé sɛ́ dó ɔ́. Ée ka wlán wěma nukɔntɔn énɛ́ ɔ́, azǎn ná jɛ ǎ, é lɛ́ vɔ wá wlán wegɔ́ ɔ́. Se dó mɔ gbɛ. Mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́. Mi kplá mǐ dó. Bɔ xóta tɛ́ ka nyí xóta tají e ɖo wěma ɔ́ mɛ ɔ́, bɔ nǔnyáwlí tɛ́ wěma ɔ́ ka ɖó? Mǐ ná tunwun ɖɔ mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu nɔ Tɛsaloniki ɔ́, sɛzán 3 jɛ́n é bló. Hǔn mi ma mɔ a? É mɔ hwenu, bɔ nǔ e nyí nǔ tají, nǔkplɔ́nmɛ tají ɖé lɛ́ɛ ɔ́, é mɔ hwenu bó ná zé bǐ dó así nú nǔɖitɔ́ e ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ ǎ. Hǔn mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ jlé nǎ dó kplɔ́n nǔ tají e jí wɛ nǔɖiɖi ná jínjɔ́n lɛ́ɛ é ɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ mɛɖé sɛ́ dó ɔ́, é sɛ́ wěma Tɛsaloniki lɛ́ɛ tɔn akpáxwé tɔn nukɔntɔn ɔ́, é dó sɛ́ dó nǔɖitɔ́ e ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ. Nǔ e ɖɔ ɖo wěma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, nú è nǎ sɛ sin xwe ná kléwún ɔ́, nukɔntɔn, é ɖo kpɛ́ ɖaxó dó nú Mawu wɛ ɖó nǔɖitɔ́ e ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ sín ta mɛ. Wegɔ́ ɔ́, é ɖo kɔ gɔ́ nú yě wɛ, ɖɔ ényí ahwantɔ́nmɛ, wǔvɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e è nɔ mɔ ɖo nǔɖiɖi sín ali jí, bɔ nǔɖitɔ́ e ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná mɔ, bɔ é ná sín énɛ́ wútu bɔ vlafo è nǎ ɖɔ émí ná jó agɔ wá yi gǔdo, lobo wá jɛ gbɛzán émítɔn xóxó e émí nɔ zán ɖ'ayǐ ɔ́ zán jí ɔ́. Mɛɖé sɛ́ dó ɔ́, é ɖɔ xó kpanta akpáxwé mɔ̌hunkɔtɔn, bó ka lɛ́ vɔ wá ɖɔ xó kpanta yě mɛ e nɔ ɖo mǎ sín kɔn dó wǔtu tɔn wɛ lɛ́ɛ, yě mɛ e nɔ ɖo mǎ sín kɔn dó mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu wú wɛ lɛ́ɛ, é lɛ́ wá ɖɔ xó kpanta xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu wá kɛ nu dó kplɔ́n tají e jí wɛ nǔɖiɖi nú Klísu jínjɔ́n é, é wá kɛ nu dó ɖokpó jí. É wɛ nyí Klísánwun lɛ́ɛ ɔ́, yě ká wá kú ɔ́, étɛ́ wɛ yě ká ná wá nyí kú yětɔn gúdo? Mɛɖé sɛ́ dó ɔ́, é kɛ nu dó akpáxwé mɔ̌hunkɔtɔn, bó ka wá kɛ nu dó kɔ lɛ́ wá Jezu tɔn jí. Égbé din ɔ́, è ɖo kɔ lɛ́ wá Jezu tɔn xó ɖɔ wɛ, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ slá mɛ wú. Mɛɖé sɛ́ dó Pɔ́lu, é kɛ nu dó kɔ lɛ́ wá Jezu tɔn wú. É ka lɛ́ wá gbɔn daxwin ɖokpó ɔ́ mɛ, bɔ é nyí tagba tɛnmɛ tɛnmɛ e agun e nyí agun yɔ̌yɔ́ Tɛsaloniki tɔn ɔ́ sixú mɔ lɛ́ɛ é ɔ́, mɛɖé sɛ́ dó ɔ́ gbɔn wěma lěhunkɔtɔn jí, bó mɔ si nú tagba énɛ́ lɛ́ɛ. Nɛ̌ wɛ Klísu nyí ɖiɖexlɛ́ gbɔn ɖo wěma Tɛsaloniki lɛ́ɛ tɔn akpáxwé tɔn nukɔntɔn ɔ́ mɛ? Klísu wɛ nyí nukúnɖíɖó yisenɔ lɛ́ɛ tɔn ɖo din kpódó hwenu e é ná lɛ́ kɔ wá é kpó, bɔ kɔlílɛ́wá tɔn mɛ ɔ́, éyɛ́ wɛ ná ɖe mǐ sín wǔvɛ́ ɖaxó e gbɛ ɔ́ ná mɔ hwe énɛ́ nu ɔ́, Klísu wɛ ná ɖe mǐ sín mɛ, bó ná zé mǐ ɖó vo, bó ná ná mǐ ajɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ. Nɔví ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ ǎ. Mɛ̌ lɛ́ɛ wɛ ka nyí étɔn bɔ mi dó ɖo yɛ ce mɔ wɛ bó ɖo gbe ce se wɛ? Hwɛtɛ́hu Hunsa kpódó Ajǎvú Mawulé kpó. Mɛ e nɔ nɔ yɛ e yǐ lɛ́ɛ jí bó nɔ sɛ́n bó nɔ to ɖě bɔ dó ɖě wú, bɔ é nɔ nyɔ́ bó nɔ jɛ acɔ́ bɔ mi nɔ kpɔ́n é ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ nɔ e Cibɔzo Ɛstɛ́li. É ɖɔ má dó gbe nú mi ní yi hweɖévonu.